Yet 1990 yul Xeq'a' ti' x'ichi smunla Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', haka' yalni te' chejab'um, Decreto 65-90. Yulb'al 7 tz'ayik mayo yet hab'il 2003, xt'inhi pax yok te' chejab'um yetej ab'xub'al chtzotelax yul Xeq'a' yinh smunil, te' Decreto 19-2003. 20 xa hab'il la xtok'a x'el pax iloj hunxa te' chejab'um xhkolwikoj yinhej ab'xub'al mach wesoj yul Xeq'a', yunhe yok smay spixan hunekxa. Te' chejab'um, Decreto 3-2024 xt'inhb'an stz'ayikej ab'xub'al mach wesoj yul Xeq'a'. Yinh 3 tz'ayik abril, kam johtajnhe tzet chal hun te' chejab'um ti'. Ja'akoj te' yinh smunil, haxkami kaw yilal yej ab'xub'al b'oj kob'eyb'al yinh koq'inal. Hune' ab'ix ti' Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', ha' ch'anil toj.